40 кюннге деричи ёмюрде сабий башха джатмагъанды, сабийни башха джатдырмагъандыла. Ол сабийни 40 кюню джетсе, бешикге алай салгъандыла. Салырны аллы бла къыз сабий тууса, вообще, эм биринчи айтайым, аны унутуб барама. Къыз сабий тууса, арбазда балий терек орнатхандыла. Джаш сабий тууса, къоз терек орнатхандыла. Ангыладыгъызмы? Андан сора сабийни салгъанда, сабийни джастыкъчыгъыны тюбюне къыпты сала тургъандыла. Обур зат кирмесин деб. Ангыладыгъыз? Башчыгъына былай сарсмакъ тизимчик эте эдиле да, что анга грипп зат тиймесин деб, аллай зат. Алай эте эдиле. Сора сыппа сала эдиле. Къызныкъыны сыппасы былай продольныйчик бола эди, зугулчукъ. Джашчыкъны сыппачыгъы тёгерекчик бола эди, тешикчиги. Алай эди. Ол себебден иги келин ёмюрде бир немесин, къуйрукъ быстырын ёмюрде суу этмегенди, хылымылы этмегенди. Таб сала билиб. Ол сагъатда памперс зат болмагъанды, ол памперсни орнунда и потом экологический болгъанды. Алай. Ма, сабий ма алайды, ма алай болгъанды. А бу музейде бармы сыппагъыз? Огъай, как раз таки кёрюмдюкге алгъанла да. Аны бла джокъду ансы, ма былай продольный менде бар. Аны мен кёре турама. Ма къызгъа былай продольныйчик салгъанла. Джашха тешикчик, былай тешикчик, круглый тешикчик салгъанла. Анда бир да бир ариучукъ оформлять этиб, баш этиб, чтоб ачытмазча, джукъ этмезча да этгендиле. Ма алайды. 6 джылгъа деричи сабийге ат аталмагъанды. Джашчыкъ, къызчыкъ деб тургъандыла. Джашчыкъ атха миниб, кесин атда тута билсе, ма ол сагъатда анга ат аталгъанды. Аны халисине кёре, аны болумуна кёре, аны немесине кёре, ишленмеклигине кёре. Кесигиз билесиз, Кърымшаухалланы Бекмырзаны талай джашы болгъанды. Тёрт джашы болгъанды. Билесиз, бири Эльбуздукъ, бири Къамгъут бий, бири Къаншау бий, бири Гелестан. Тёрт джашы болгъанды. Ангыладыгъызмы? Вот. Эльбуздукъ деб нечик атагъанды? Сабийлени ичине кирсе, сабийлени къалабалыкъ этиб, бир-бирлерине этиб, алайда тюйюшдюре эди. Сора атасы айтханды: «Сен сабийлени къой, сен элни бузарса», — дегенди. Аны бла Эльбуздукъ атагъандыла. Хар атны кесини магъанасы болгъанды. Сора аны бла Къамгъут бийни деб нечик атагъанды? Былай кесим деген бир адам эди. Эгоист, орусча айтыучансыз да. Ол алай этиб тургъанды да, неме этиб, сора «Бу да меники, бу да меники», — деб, кишиге джугъун бермей, алай этиб тургъанды. Сора, неме, Бибертлени Тохтар бийни уа къыз туугъанды. Сора къыз туугъанды да, как раз таки Тохтар бийни Бекмырза къонакъгъа чакъыргъанды. Къаншау бийни 6 джыллыгъына уллу къурманлыкъ этгенди, ары чакъыргъанды. Сора алай олтуруб, ашай-иче тургъанлайларына, алайда узакъдан бир атлы кёрюннгенди. Барысы да ёрге сескекли болгъандыла. Сора былай, неме бла, надзорный труба бла къарагъандыла да: «Ой, акъ атлы, акъ ат бла, акъ джамчысы бла атлы келеди», — дегенди. «Ой, ол иги хапар келтиреди», — деб къойгъанла. Къара ат бла, къара джамчысы бла келсе, ол аман хапар келтиргенди. Сора андан къатына келиб, ол а Тохтар бийни атчысы болгъанды. «Нек келгенсе?» — дегенди. «Тохтар бий, сеннге къыз туугъанды», — дегенди. Ол сагъатда башын энишге атыб къойгъанды былай, ыйлыкъгъандан. Нёгерини тёрт джашы, юч джашы, а мени уа къыз туугъанды дегенди да. Аны алай болгъанын кёргенди да, керти нёгери эди да, Бекмырза: «Энди муну эркинлигин меннге бир бер», — дегенди. «Мен арбазда балий терекни орнатайым, — дегенди, — ат да атайым», — дегенди. «Бу къаллай адам болгъанын белгили этейим», — дегенди. «Эт не сюйсенг да», — дегенди да къойгъанды. Сора алайда балий терекчикни орнатхандыла. А это всегда было под весну или же под осень. Ол сагъатда болгъанды. Сора андан ат да атагъанды Къош аякъ деб. Къош аякъ. То есть быстроногая. Аны бла билдиргенди. Сора алай айтханды ол сагъатда, неме, Бекмырза: «Энди Къамгъут бийни ол асырагъан къатын сауду. Анга эмчекге бер», — дегенди. «Эмчекге бер», — дегенди. Ол сагъатда эмчек кеслери салмагъандыла. Эмчек аналагъа бергенле. «Болсун», — дегенди да айтханды, «хо, болсун», — дегенди да, джукъ да неме этмегенди. Аны бла. Сора андан алайда Къаншау бий деб нечик айтады, джюрегин къандыргъан сабий деген сёздю. Къаншау, къанынгы къандырады. Аллай бир, он был добрый, порядочный такой, бир да бир аламат сабий болгъанды кеси да. Сора и ол сагъатда эшикге чыкъгъан, ашаб-ичиб бошагъандан сора, сора ат келтиргенле. Ат кереги алтын болгъанды. Асыры бек джанына джарагъандан атасы анга алтын ат керек да, ат бергенди. Ол экисине уа, Эльбуздукъ бла Къамгъут бийге, кюмюш ат керек бер дегенди. Сора алайда ёпкелеген, алайда огъунакъ сёз тауусханды немеге, Тохтар бийге. «Къызынгы меннге берирсе, — дегенди, — ма бу джашха, Къаншау бийге берирсе», — дегенди. «Болсун», — дегенди, алайда къол зат тутханды. Аны барысын да кёрюб тургъанды да: «Атам, этгенинг тюзлюк тюлдю», — дегенди. «А не болгъанды?» — дегенди. «Эм биринчи, биз тургъанлай, анга сёз тауусханса, — дегенди. — Ол бир, экинчиси, мунга алтын керек бересе сен», — дегенди. Сора асыры ыйлыкъгъандан, не этерге да билмегенди, Бекмырза башын энгишге ийгенди. А неме уа, Къаншау бийге къарагъанда: «Къамгъут бий, мин сен мени атыма», — дегенди. Сора андан алай айтханды, аны алай этгенине да, сора мингенди, Бекмырза алай айтханды: сен эки кёзню бирин алырса, алай муратынга джетмезсе дегенди. Аллай бир ыйлыкъгъан этгенди алай этгенине. Ну, атны да барды къулагъы, атны да барды джюреги. Ат иесин джюреги бла алыб къояды дейди. Сора Къамгъут бий былай мингенлейине, ол ат чочуб тебрегенди, секириб, ары этиб, бери этиб тебрегенди да, немени, Къамгъут бийни юсюнден атхан этгенди. Сора тургъанды да Къаншау бий мингенди. Къаншау бий мингенден сора ол ат тепчилдемегенди. Ариучукъ, сора былай тутханлай, акъыртынчыкъ айландырыб, чабхан да этиб, баш да этиб, ариучукъ келтириб, дагъыда ол адамланы къатында сюелиб къалгъанды. Аны ючюн айтылады. Атны да барды джюреги, атны да барды къулагъы, ол ангылайды иеси къайсы боллугъун дегенди. Ол ат ёмюрлюкге, къаллай бир джашагъан эсе, ёмюрлюкге ол анга джумуш этиб тургъан.